Palio dai Borgs dal 2007. Mi presenti. O soi un dai cinc borgs di Lavarian, un biel paîs dal Friûl, e mi clami Vie Batifiâr. In ocasion dal Palio dai Borgs, o soi insieme a Vie San Martin e a le gnove vie, nassude cualchi an fa, ven a stâi Vie Padre Davide Maria Turoldo. E insieme o fasìn une zone biele residenziâl. In antîc mi clamavin strade vicinâl dal Batifiâr e o levi fin sui confins dal nestri teritori viers Tissan. O passavi a traviers le Roe di Palme, là che al ere il batifiâr che mi à dât il non. Les abitazions erin sistemadis al inizi de strade, fin a le cjase signorîl che ere dentri il biel portâl di piere, li che al sta cumò Milio Durì, e fûr le famee dai Metus. In chel lûc li e son ancjemò dôs bielis plantis secolârs, un morâr e une magnolie, li che i fruts e zuin inte ombrene. Di li, par cuasi 500 metros, no erin cjasis, e di ca e di là erin grancj fossâi. Rivâts su la roe si le passave a guado e si vedeve le muele che faseve funzionâ il mai de farie. Li dongje erin dôs abitazions, oltri a chê dai faris, e l'insieme si lu clamave Cjasâl dal Batifiâr. Ce progrès che o ai fat in 100 agns, ma soredut intai ultins 30. Les cjasis a son cressudis come foncs, prin in Vie Batifiâr, dopo Vie San Martin e cumò Vie Turoldo. Son in dut 95 numars civics, cence contâ i internos. Cjasis grandis o piçulis, ma dutis ben tignudis. Cjaminant biel plan dilunc le strade, no podês fâ di mancul di fermâsi a cjalâ dentri des andronis e dai curtîi le int che trafiche e i fruts che zuin. Tancj fruts. Mi à confidât le cicogne che ven culì une dì sì e une dì no a puartâ frutis e fruts blancs e ros come milûs. Chi e son tantis fameis zovinis, di operaios e imprenditôrs, artigjans dal len e dal modon, dal riscjaldament e de puliture. E al è Celestin, che, vint capît cemût che al è fat un atomo, magari no tun moment, a voli i à fat un monument. E po dotôrs, volontaris de protezion civîl, massagjatôrs e infermîrs che ti fasin guarî plui cu le buine grazie che cu lis midisinis. Architets, agronomos, professôrs, inzegnîrs, restauradôrs, geometras, mestris, tecnics, camioniscj, cogos e catechiscj e vie dilunc. Tancj students, nonis e nonos che corin daûr dai fruts. A son aziendis agriculis, li che la int intant che a polse a fâs sù une cjase. Un altre che se vuê tu i dâs un cjamp pustot, intal doman tal tornin dut vert cu la arbute di taiâ. Un altre che mole intal cjamp i cjavai cui puieris pe consolazion dai fruts e dai vieris. Un altre che coltive i miluçârs cul mût biologjic, ju spicin, ju sofletin e cualchi volte jur fasin ancje milûs. E inte aziende agricule di là de Roe e son les vacjis che par stâ ben e fâ plui lat a si lavin i pîts trê voltis in dì. O podarès contâus ancjemò tantis bielis robis, ma o viôt tante int che sta lant biel plan intal curtîl li che une volte al ere il batifiâr. O soi content che son in tancj e podê cussì mostrâus el mio cûr, la mê anime, la mê fuarce, la int dal borc, int semplice, che i plâs stâ insieme e che mi ten cont. Vigneit a fâ une cjaminade par ca e ju cognossarês ancje vuatris. A val la pene. Mandi.